قولي، الجبل عالي يا ناس، شلون ترقونه؟ وصدر البنية ورق، وشلون تقرونه؟ قولي، حبيتهم بالبراطم ما صدقوا مني، لزيتهم على الحضن لست الولد لأمي. قولي، رقيت راس الجبل واصيح واميله، ويا أجلان، كان حظك كذا واني شساويله. أي شي اشتغلت، القطن، بالحنطة، أي شغل يعني يخطر على بالك اشتغلنا. أي تريدينه، أي شي، شكاك، ركاش، حواش، نكبس شلول، إيش ما تريدين والله. غنم، دجاج، ايش يجي على بالك تشتغل. اني وحده معتمده على حالي، لا حد اعتمدت على احد ولا حد سوالي. الزلمة صحيح يحوش ويقوش ويشتغل ويجيب، بس مو مثل المرأة. المرأة تتعب اكثر. المرأة تتعب بالتربايه اكثر وبالبيت اكثر وبالعقل والفكر اكثر. لا، واكثر من النصف. هي ثلاث ارباع والزلمة الربع. انه الزلمة صحيح يشتغل ويتعب ويجيب، بس مو مثل المرأة. الزلمة يقولون ساجة، والمرأة هي السندة. اي والله من التعب، اي تعب، اي بس والله تعب وفقر، واحنا بحالة حرب وخوف، وشبابنا كلها راحت. اجباري يا اختي واحد يتغير تجاعيد وجهه. لباس عرب، هذا لباسنا، ثوب، وهذا الزبون، هذا وهذا ملفع، وهاي عصابة، وهذا لباسنا. هذا اللباس التراثي هذا. أكثر من هيك ما، فصال عرب وهذا. أبدًا، أكثر من هيك. هذا محرة هبرية. الكل يلبسوه ولا بس؟ إيه، لا، الكل. إلا هالموديل الحزانة ما عاد يلبسون، أما القديم كله يلبس. العصابة وهالهباري وهذا الزبون والثوب. والله الما تلبس التاريخ والآثار، نقول هذه ما تفهم بالدنيا شي. وإحنا عندنا عيب، التمشي من دون زبون عيب، التمشي مفرعة عيب. هذا لباسنا أول هيك. والله مو بس إحنا، زاد بيه كراد زاد يلبسون. الكبار، الكرديات الأوليات والله يلبسون. زاد يلبسن زبانة كراد، ويلبسن ملافع هباري وعصابة، زاد يلبسن عصابة. هاي جارتنا والله تلبس. يعني عندكم تاريخ مشترك؟ إيه، وإحنا يعني تراثنا هذا والله أنا ما تركته، على طول أنا هذا لباسي، وأمي زاد شافت إنه هذا لباسي أنا ما تركته. أنا الهبرية أجيبه من البلد، والخام أنا أجيبه خام وأخذه على الخياطة تعمل لي. بيه خياطات يشتغلون ثوب العرب هذا والزمة، ما يحطوا له لاستيكة مني. يا حزانة، أبد فصال عرب، إيده ثوبه كله فصال عرب، وهذا الزبون ويساوونه خياطات كثيرة زاد. إيه، هذا حرير، أما هذا لا، جورسين، ولا هذا البراسي حرير. حرير يعني هذا حرير أصلي، قديم هذا، من شغل أول. ألحز ما بي. وين يلتقى؟ ألحز والله ما بي، بس هذا أولي، يعني من قبل 10 سنين عندي. إيه. أما ألحز هذا متوفر، هذا جرسين متوفر بالبلد. أما حرير لا، ما بي. هو غلط. يعني اليوم أنا عربية وبنت عرب وأروح ألبس بنطلون وأنزل على البلد، لا عيب. احنا بتراثنا لباسنا عرب. ليه؟ إيه، معروفين، إيه. ليش أنا تغير لباسي وأروح على البلد بفيزون يا ببنطلون؟ مو هذا، مو لباس العرب. كراد الحز الأولية ثياب وردانات وأزبانة، ويلبسن ملافع ويلبسن، ما غيرنه. أما الموديل هذا هو يعني ما يعرفون العيب وغيره. خطر وعيب، وعلى المرأة معيب، لباسه، على لسانه، على حكيه معروف يعني، على لغوته معروف. بس إنه لا والله، أنا ليش أروح يعني على دولة وأغير لباسي؟ أنا رحت على لبنان، ظليت 10 سنين بيها ما غيرت لباسي. ويسموني شاوية زين، والله يقولوا لي: "جت الشاوية". يابا شاوية، أما أنا هذا لباسي. "ليش ما تلبسين شبونية؟" أقول: "لا والله يابا، أنا لا ألبس شبونية ولا ألبس قميص، أنا ألبس ثوب عرب". ورحت على طرطوس وظليت بلباسي، قعدت بحمص 5-6 سنين وظليت على لباسي، ما غيرته أبدًا. لا والله، أنا لباسي ما غيرته. وألحز قاعدة بتل تمر، وخواتي بالجري، يقول: "ليش أنت منك يعني صغيرة بالعمر، رحتي على تل تمر ما غيرتي لباسك؟" قلت: "لا والله أنا لباسي ما غير. وإذا يعني بتل تمر يعني أغير لباسي؟ لا، ما غيرت." "إيه، تنكشين حواجبك، ولازم يعني مكياج، ولازم تغيرين لباسك، تلبسين ضب وتمشين." قلت: "لا، أنا ما هالشغلة من عندي." هنا، لحد هنا، قالوا لي هنا بالجري. يقول: "ليش جميلة أنت ما غيرتي لباسك؟" أقول: "والله يا أختي، ما أعرف ألبس غير هاللباس." يا وعلوا القاضب عشيره ساعتين قوة، شبعان من حكي شبعان. همانة شبعان منو، شبعان منو حكي، شبعان منو شوف. ايه، هاي لغوتنا، هذا مواويلنا، هذه عتاباتنا، هذا تراثنا. اللي احنا يوم قبل العرس نغني ونعد ونهلهل. هذا يعني ما تركنا عوايدنا احنا. تعادينا اليوم الدول تخلينا نتغير، ما نتغير. لا، احنا محافظين على تراثنا. والله كنت راعية غنم، وبجبل عبد العزيز انا تعلمت، وفعلا براس ولادي انا تعلمت بالغنم. بالجبل عارفه اصيح نايل. اقول: "النجمتين القرن، الهفلن تغريب، شوقي رويعي غنم وداعتك يا ذيب." قولي: "حبيتهم بالبراطم ما صدقوا مني، لزيتهم على الحضن لست الولد لأمي." والله بشي 20، 25 سنة تعلمت. من وعيت على حالي وراعية غنم، قمت أغني. تونيسة يعني بجبل عبد العزيز. كنا نروح بالربيع بالغنم غادي. إيه. بيت أبوي، مو بيتي أنا. مني عزابية وبيت أبوي. يوم كنت راعية غنم، ويعني أدور لي واحد تحبه، أغني عليه، أقول: "هو زاد راعي غنم مثلي." وهيك عادي أنا أقول: "النجمتين القرن الهفلن تغريب، وشوقي رويعي غنم وداعتك يا ذيب."